Halo, ripengrang, niswenggipa sakantikon mitela. Dakemingde anga an·tangni mingsa minggni alamala git tarigipako anga ring·na gita sikengamo. Nigimin, hai, nena. Satbo bimikna kamde, o Kristianrang chadambe, bileng dokmik chirue, janggini banokgipa. A·sakna de nituri, gan boripok dukachi, agani nachinggitan janggini banokgipa. Mo ripengrang. Anga chu·gimikkode anga ring·atjajokmo. Lekin mana chu·gimik ong·ode video bakrogenmo. Nigimin anga chu·gimik portion-niko adha adhasan dake ring·atasan dakengamo. Ja·mano anga chu·gimikko anga ka·atgenmo. Lekin mana ka·sin ka·sin anga tarie roengamo. Lekin mana donatna nokmo. Bye bye.